Dooruluk. Sadecä o nicä bir temel insanın diişilmesinä. Ama diişilmäk hiç bir zaman getirmeyecek bizi o doorulaa. Zerä gösterildi Allahın ii vergisi, ani getirer kurtulmak hepsi insana. Üüreder bizi allahsızlıktan hem dünnä hamellerindän bırakılalım da esaplı, dooru hem allahçı yaşayalım bu şindiki vakıtta. Şindi bekleeriz bizim mutluluk umudu, bizim büük Kurtarıcı İisus Hristos şannıkta peydalansın. O verdi Kendini bizim için kurban olsun, ki kurtarsın bizi her türlü zakonnuktan, paklayıp, bir ayırı insan Kendinä yapsın, çalışkan ii işlär yapmaa. Tita, 2-nci baş, 11-inci, 14-üncü er. Ne kadar zor olacek bulmaa ölä bir er, angısı ölä uyandırêr hem iilder bizi. İlk olarak bu er açêr bizim gözlerimizi, ani biz iiliimizlän hem çalışarak kendimizlän kazanamayacez Allahı. Bizim aramız Allahlan, o her kerä Allahın tarafından bir adım, diil bizim tarafımızdan. O verdi Kendini bizim için, O kurtardı bizi. Biz Onun olduk. O paklêêr bizi. Neçin sanki O yapêr ölä? Neçin ki başka yol yok. Adamın dooruluu yok nicä çıksın onun kendi iiliindän. Allahın ilinni yardım eder bizä uzak durmaa allahsızlıktan, kaçmaa dünnä işlerindän da yaşamaa dooru. Bu ilinniksiz duhça biz her şeyi kaybedecez. Dooruluk yok nicä olsun Allahın reakţiyası bizim paklıımıza ya da dooru yaşamamıza. Çünkü yoksa Onun ilinni, bizdä yok ne o, ne bu. Sadecä bir iş var, ne getireriz bizim hem Allahın arasına, o duhça hem karaktercä bir lääzımnık. Biz geleriz Onun karşısına lekeli hem yorgun, allahsızlıklan hem kendimizi tutamamaklan. Bizdä bir lääzımnık var, ani Onun kuvedi, angısı doorudêr, hem görünüşü diiştirän ilinnik paklasın bizi da yapsın ölä, ani biz yaşayabilelim ölä yaşamaklan, angısı için yaradılmışık. Hristos alêr bizi, O doorudêr bizi, O paklêêr bizi, O diiştirer bizi, O kuvet verer bizä, O doldurêr bizim üreklerimizi diveç umutlan. O yaptı bizi Onun insannarınnan. Bunnardan hiç bir şey olmayaceydı, eer O Kendini vermeydi bizim için. Çünkü bizdä yoktu ne bir istemäk, ne dä yapabilecek bir halımız. Onun için biz hiç yok neylän üünelim, ama var her şey şansora ne için lääzım doorudalım bakışımızı Allaha da metinnelim Onu. Bizdä var her şey, neylän biz ürekleneriz, çünkü bizim Kurtarıcımız yaptı diil bir ufak bir şey bizim için. O yaptı, yapêr hem yapacek her şeyi bizim için. Taa o zamana kadar, açan biz gelecez Onun önünä, nicä Onun halkı, paklanmış hem hazırlanmış diveç yaşamak için Onunnan. Dooru annayın, eer biz bunnarı kendimiz yapsaydık, o zaman Hristosun kurbanı, ölmesi hem dirilmesi hiç lääzım diildi. En paalı bizim yaşamamızda bizim aramız Allahlan. Onu biz kazanmadık. Bu bir diveç baaşış, Onun ii vergisi.